Jisu chinji terato, sana jala na sano joto. Jisu choma la lete ya shangrato, sana Hiba amüsa amübü nyümong, müyurüti aza azi, ashuko amünyala, khüdiyo abi mübünung amüsa amübü kula zaro liro, kangli roba thapche ningla, nührü apüm künyangse chuchore. Chünyangse, nunglam jürüba bachai nü amüwa ngunung, dangkhidangnang yingsong yere. Chünyang thobünung ihnü hiroh-i khimüchire. 17 April 2022 anyang nyü, kangli roba thapche, ikya kare achangcho. Anütü ati sayaro hütsü thsanung. Khüdu atiyo dangkhidangnang engineer Chamo, ex-deacon. Anyü Abüdongba Singh, Tsachong Limülung, asang amübü anengse jünung, Zilong Litro Secretary. Müyü Tsingrangba yusi ko Abüdongba tsati, Reverend Jidong Pastor, chünyang thobünung hütsüroh-i linung. Abang chiba Tsingrangse, abi se aka abang na. Abi se nila rana. Hiba nyümong arangcheh, Abüdongba Tsingrangba-nü, atsuthre Jisu Khrista, iche münyi nengdang, khakhujücho Kalvari khalacha, khüdusohcho, ako asümicha, ako ngu kangli roba nyümong. Abüdongba yuse arangcheh, sophonung shulüm, thapcheh külüprünü, ikhyang tsatsa tsajücho künyangre, Tsingrangba-nü mütozah, ihsa nyüba müipi, hiba bekhyahlanü dikehpü, Tsingrangba yu khüdu khüi nyichonung liro hütsü khu ihsa apüm müwajünung. Ihsa nyüba müipinü, Abüdongba khyang anengsecho, ihnü nü nengsere, ko khüdubi, ihsa müjangnü yako thsanung. Ihnü nü nengsere, ihnü nü nengsere, ila siking apümnü, ihnü nü nengsere. Müjangnü apümnü. Tsingrangba mübünung shulüm, amünyi khua shulanü ro, achinglang ihsa thangchinü pümle, adise Calvary la sü yusirüti adrong pümle, ihsa apüm kamadio, ihsa apüm se bekhyah nyübong tsa thangchi münguchonü, ala tsa Calvary la pümrüti ko, achinglang ting pümrüti, nyübong tsanü müngunung kohle, tange, chongcha nge, phamüling nge, bekhyah khi, kya dangkhi dangnang, Abüdongba Jisu Khrista nengla, amüwanung ngunung, ako hiba amübü changka rode, ihsa bete khüi amüsa tsingtsang müsho liro, hilanü ihsa müjang changda tsubüdunü, hiba nguchi changkanü ronung. Langnünung shulüm, ihnü azingdacho khüdu throcheh lile, Mathi-nü thracho akhi 28, Matthew chapter 28. Arüh khüdulanü, Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Sabbath nyangnyü khau tsingsede, Mary Magdalene ko aparü Mary kongtsü thingnung wücho. Throngyingnü alih yo zingcho ko Abüdongba riwürü khüdu ninglangnü chüro longtsü zehbepü hütsü michah pümcho. Athingnung ningmüla müchang ko abi shü shurü roh-i athu thsacho. Anyürüti tsü khürü tachonü thrithi se asücho roh-i kangcho. Arüh 5. Ninglang riwürü tsünü, khingkurüti te chota yocho, nührü tüdrü, Jisu sü hümkehcho, nührünü abi yangchirepü ihnü müdhele, arüh 6, abi hila mühle, abinü yocho roh-i abi kangli roko, rong, ko abi yüpcho la thing. Zawang ko amonoti te yong, abi asücho lanü kangcheh liroko, ko ade abi nührü müngu Kalelang wüle, hütsüla nührünü abi ngunung, ihnü nührü te tu yocho lümcheh, Abüdongba yu, yuchirü abinü ala müwajü. Atota election la, amüko ngurü, ako ngurü, palu lümchungnü thingke chichehnung, tutu yaya, result chüropü, atsa mütsa apüm yuchipü, khürü mülung akünyang la, khürü mülung alongri phamüling la, akosha mütopü, phamüling tanü, künyang tanü, shirücho kyo. Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khalacha hümkeh süpü kangli roba nyangya kang hajar anyü milang khuziko chonyang hi khütupinü hütsüba mükyala lirü tutu yaya. Khürü mülung ashah kyo phamüling, khürü mülung ako ngunü akünyang tala yuse atsa sophoba nyümong. Tikehchoba ihsanü kang müto mong royale. Hiba nyümong arangcheh Abüdongba Jisu Khrista ninglang ihsa apümnü longtsü zehbepü licho. Hiba yunü chah chakehpü Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse jünung khüta tsü tunüo nü yanglilüm nü jingliba Tsingrang. Nü hiba limih yang ropü, ihrü akang khümcho, nü Jisu Khrista rü yangli müchidashi, ihrü lichehnung shulüm khalacha khüducho, tange kongnü, nü mürang lichehba, ako ngu kangli roba, yuse arangcheh, longtsü zehbepü lichoe, ko müyurüti yuzi lichonü, hi nengdang nohlüm khyanung müküpde, ihrü nyüba müipi la siking khangdujang, anmünü jingkangjang. Ita semüzeh akang nünü biching ko nü chahnü ihrü apüm amüwa ngunung. Nünü trorü kulang nangba sürü chingdang kidang nangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Tsingrangba, tsurü Jisu Khrista süba, mütam yang vo thingde, khüdubinü anyi müyangnung, ako anyi kanung, cemetery, khode ihsanü kongyo lang würo, kongyo la akünyang ngucha mühle. Asükhüm phamüling, ako alongri, ako atranü chingliba, mütam tsü cemetery. Ako hiba cemetery la, khode ihsanü thing würonang, ala tsü, ihsa, yutsirü thsang, müyutsirü thsang, abi, born on 19 so and so, ako died on 19 mahkhang 2000 hütsüla süchoe, kong apüm la, hütsü thakeh bongunung. Abi, abi kya, hütsüba nyümong surochoe, ko hütsüba nyümong süchoe. Ako achinglang, yu akhi kya kya thakehnü, ihsanü lede ngure. Ihsa, chenge longri nü zare ta nyümong khüdu akünyang la shirütanung. Akala, kep khüdu zele. Hütsü nyümong surocho, ako space, dash, ako hütsü nyümong sücho. Dash tsü longba cha, akhi kya du ta khürünü, hütsüla, amilinü, nguchi atsa, ato nguchi ko süchoba. Khürü dash ba tsü, ating tsü, akhi kya du, tange, mütsarü, phamüling sürü, liko, za tsichoba, alimih pehjüba tsichoba, lang ba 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 ba, ihsanü, atongbi ngure. Ihnü müiba uwa, ihnü müiba ita iya, ihnü müiba itsurü, ihnü müiba ini ini toko thakehba, alongri yo, ihsanü cemetery la, atongbi thakeh nguchoba, ihsanü müthe lile. Olive songlang khode, ihrü nokaducho, Olive songla, Jihudarü, hajar nü hajar, kong, arüh hütsüla, asürü tharang bole, lede yuzi thsacho kyo. Ako hütsüri kong yola, rachide, atranung aringnung tu sü mühle, khüdubinü azong, Olive song tsü, mükang ko chingnü, kongnü, chingnü cemetery. Hütsüla arüh tharangre, ko arüh yutsi alongdi tsü. Nyümong khüdu Khrista anyüpiu limih yang rode. Hütsüba mütam lanü asürüti ako kangliro. Ningmüm la, Khrista nü yingyaba la, riwürüti nü yingyaba la, arüh ko kangli hütsülang, khüdunung e ko arüh yutsi alongti la, Olive song chingnü, arühnü tharang bole, ko yocho kyo, kong, müipi tsü, ihnü müiba ini, ini twa itsurü ko turü, hütsüba nyümong surochoe, hütsüba nyümong süchoe ba thakeh bole. Ihrü hütsü thingba khanglang khode, adesü, Jisu Khrista süba, kongyolang ihrü nozüducho, hila Jisu Khrista süchoe ko tharangchoe ba, ihrü nova, khütang ihrünü, thingmüla ko ta, Jisu Khrista süba, kong la tsüla, ako longba cha tsüla, Khrista hütsütade surochoe, ako hütsütade süchoe, ako thakeh bo mühle. Yuzi, nütse yuzi, cherübai, Abüdongba Jisu Khrista hütsü nyümong, hütsü eti la surochoe, hütsütade süchoe ko yuzi mülirü tsü. Christian ti nengdang, akünyang nyümong, rangcheh ihsa pümnü, chünye, hiba yuzi atsa, sophore, longtsü zebeba lichoe, ako yoba, yujeba longtsü zebeba, kong ayunglang züdu thingde, süsü müli, asükhüm müli, atranung müli, phamüling müli, akünyang la, ihrünü züdu ko, nye münga tharo züdu khae kong, arühnü ade dashi obaba tsü, ako ade dashi, lung zebeba, hütsüba, kong yunglang tsü, rülung rü mücho, tange akham lichinü ching lichoba, akang yuzi, jüre. There is no Easter Sunday without horrible Friday. Hütsüba Friday, zide nyümong sü mülichoe langla, chünyang Easter Sunday hi müliba thsako. Abüdongba Jisu Khrista amünyinü, khara yochonü, amünyirünü, müsüsohchoe langla, abi, hiba nyangnya kangli müroba thsako. Abüdongba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista, akyang jürü Tsingrang, amüwa jürü Tsingrang, apümnü müichomang, tronyo lümba Jisu Khrista, akhümcho jübong Jisu Khrista, ako ihsa nengdang, bekhyah apüm la thsanü, phamülingnü lüm thingyaba Jisu sala hamkeh beko. Alongdi müliba suro müto beko. Amünyirünü abi adela akongunü arüh ri long chüro yaba long kyang müsi kyangnü Jisu Khrista Kalvari khalacha hamkeh beba Jisu müli becho. Abüdongba Jisu Khrista hamkeh de. Abüdongba Jisu Khrista süsode. Limih apüm mürara becho. Limih apüm atsikecha müli kang becho. Yutsirüti khüta thsanung lümbanü phamülingnü jing becho. Jisu Kalvari khalacha, "Eloi, Eloi, lama sabachthani" ko chonü, abi müsi longcho. Abüdongba Tsingrangba tsurü changka beko. Adela monoti ringto phamüling. Alongdi müli tsibi jila müsuko. Alongdi müli. Khüta mütsa suro la lide. Arorüti akünyang amülala. Oh, ihrünü yangchi yaba. Ihrünü chanyo yaba. Abüdongba Jisu Khrista sü Kalvari khalacha hamkeh beko he. Adela changka beko. Arorüti müsi kyang bera. Hütsü bekya limih apüm mürara. Alongdi müli kang beba. Khüde khüta mütsa alongdi müli. Ninglang thing müthehchade, ninglang ta müsurüba, ninglang nashiki sho müsurüba. Mümemilang thing yochade, arüh akünyang amüla, mümemila künyang ta müsurüba. Abüdongba Jisu Khrista sü so besoko, mümemi. Adela, künyang ta müsurüba, amünyi mütsing künyang ta müsurüba. Alongdi apüm chang beko, yutsirüti, khüta mütsa, Satan nü lümko, Jisu Khrista tsü chang bejako. Jisu Khrista tsü Friday nyümong hamkeh beko. Ihrü long kyangko, ihrü müsi kyangko. Satan nü adesü lümrü, hiba chita arangcheh. Ihrünü kohchehko. Khütupinü alongdi müli kang beko yutsirüti nengdang. Ihrü nengdang müthehcho khali, Abüdongba Tsingrangbanü, abi tsurü khüdu müthehchehcho, ihrü künyang rachehcho khali, khüta thsanung. Khütupinü, alongdi müliba Good Friday, alongdi müliba, khalacha, adela, Jisu Khrista changka beba, bekya khüdu, alongdi müliba bekya rochi becho. Abüdongba Jisu Khrista longlam khüdi Kalvari khalacha khüduba nyümong. Abüdongba Jisu Khrista sanza khüdu kyonü longlam khüdi yu tao mi mücharo. Parünü hitoi müja mücho kehcho, mükhi mücho, hitoi khüpnü lange, abinü sade tu müyo, hi konü yocho inü abinü phamüling apüm hicho. Abüdongba Tsingrangba, sanza kyonü, Kalvari khalacha khüducho. Abüdongba Tsingrangba, sanza kyonü, hiba kong yola zadu konü, asürü yola, abi yüpchocho. Khode abi asürü yola yüpchocho. Amünyirütinü lümko, adela sababa, alongdi müliba jole. Arühnü lümko, hiba alongdi müliba surola. Khüta mütsa, zita nyümong alongdi müli, ata nyümong ayongnü alongdi müli, yutsirüti lümdanü rü phamülingrü. Ta tu tikehcho, zita nyümong, sanza kyonü, Kalvari khalacha hamkehba, churang bebasa, chanyang müto, khingkurüti kong yolang dela, Abüdongba Jisu Khrista sü, Juda honglanü chüroba, kih khanying kyo, ringnü, abi kang lirocho, abi kong thingyochacho, kong la thingyochade Jisu Khrista müngucho, hiba kong hi, asürü nengdang, hiba kong hi, alongdi müli, Satan-nü, asükhümba kong, tanye chanyang thing müthehchade, hiba kong hi akhüm lishinü jing, hiba kong hi ating senü jing, hiba kong lanü kang liroba Jisu Khrista, Juda honglanü roba kih khanying kyonü, ringnü abi kang liroko, ako hiba Jisu Khrista-nü, ihsa khümchonung yingyale. Abüdongba Jisu Khrista hila yüpcho müleko. Abi kang liroko. Abi asümichah konguko. Abi Abüdongba Tsingrangbanü yoba jüba bekhyah nyümong. Nyümong khüdunü nünung chüronung. Kang liroba Jisu. Kang liroba Tsingrangba tsurü Jisu-nü chünye. Hiba kong ating la, asükhümla jing liba lanü müzehsohnyüre. Hiba kong hi, alongdi müli süta tsiba, asükhüm amünyi müwücheba. Hiba kong amünyi amüla wüchola, müsi sümrüla, to tsiba, müling le müwücheba. Ako hiba araba kong asükhümnü chingliba, hilanü, nü akang chünye kang liro sonyere. Khrista nü nengdang kang liroba tsü, hiba asükhüm hila müzehsohba, ninglang yanglilang, akhüm lichiya tsü, amüwanung atsa, Abüdongba Tsingrangba jingte yuzi thsanung, Khrista nü chünye nü tsire. Hiba asükhüm lanü, nü akang, nührü kukhi, nührü mülong kang lirong. Abüdongba Tsingrangba tsurü khode, chünyang müto, anyarüti, nü hila tsubiba, nobiba, nyayacho, sel nü shingdiba nyayacho, khütupinü atranung ke alio zing müsucho, kong tati apüm thi shachicho, alongdi müle, anyarüti sabairü taraba, hi tu tekero. Abüdongba Tsingrangba tsurü kang lironung shulüm, limih apüm thi shachi, alio zingcho, hiba alio zingba khunü, ninglang riwürü chüronü, hiba kong tati, lungnü khingdi licho, zehbechehcho eko, ihsanü Bible la khütang tsi zangure. Nü akang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, alionü zingchichehcho kyo, zingnü song, nü akang. Alionü shachichehcho kyo, Abüdongba Jisu Khrista, khode alio zingcho, longtsü zehbeba licho, ako hütsübadu Khrista hütsülanü kang lirocho eko. Nü akang la, hiba alio zingba, nünü müshachicho dashi, nü shachinü, Abüdongba Tsingrangba khyang mükülüpchicho dashi, nü akang khodesü, asükhüm lanü mücharochehnung, asusu khangdibanung, amüi ihsanü tsüti, alio zingcho kyo, nü akang la, Abüdongba Jisu Khrista khyang shachisong, ako Abüdongba Jisu Khrista khyang külüpchisong. Akang khüdu tsü Abüdongbanü külüpchijünung. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista kang liroba yose arangcheh. Alimih apüm la se yojo. Yutsirü müyutsirü apümnü adela yuchiyale. Ako yuchibeko. Abüdongba Jisu Khrista asümichah kang liroba tsü. Aparü nengdang kang lirochoba mah tanye yutsirüti nü nengdang kang lirocho eko. Hiba rü aliba asükhüm lanü, Abüdongba Jisu Khrista khyang nü külüpchisong, ako Abüdongba Jisu Khrista te yuje la ako ngu nohlüm atsa kyo. Ihsa akang la, Abüdongba Jisu Khrista akhümcho atitsa müthepü. Abüdongba Jisu Khrista yola khode tsirünang, nü akang la asükhüm, kongyo, atraba, aringba, tusü müliba, amüwanung la, nohlüm atsa kyo wünung. Abüdongba Jisu Khrista hiba kong lanü kang lirocho. Hiba kong khangdi jüba, Roman sabai kinü, thiwü thiti ba jüba, lungnü abi müko yadicho. Abüdongba Tsingrangba kang liroko. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa yuje la ako ngu nohlüm atsa khyanung. Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Nyümong mükhu hiba kong khadi jüba, yadi jüba, thidi jüba, lung amüla kyo ihsa akang la. Nyümong mükhu stumbling block, ayadiba, phamülingba banü ihsa nitiba. Bekhulang charonungba, tongkhu charonungba mütsaba, ayadi adrong lileko. Tanye khode, nü akang la hiba alio, Abüdongba Tsingrangba tase nü zingsoro, hiba thidi baba, amüko nguba, apüm tsü zehbejünung. Hiba zehbejüba hütsü michah ninglang riwürü pümnung, ako ninglang riwürünü hila yutsirüti monoti te yocho. Ai, yutsirüti, monoti, nührünü tuepü akang lirü yola, asürü yangchiro. Jisu kang liroko. Jisu kang liroko, hütsüeko, wünü yuzi thsang, nührü müngu, abi kale langbo yale. Nührü müngu, nührü müchete, abi kang liroba kale langbo yale. Lüpcho la ihsanü mülümete, ihsanü müchongete, ijüba müchete nü Abüdongba nü tsele ba nü rungnüm yachongrere, nü ying yachongrere. Nünü lümchong khüdu külüpba la, nü lüba müchenü Abüdongba lüba ko hütsüla nyayarere. Nührü müngu, nührü bekhulang kale langba chiyale, nührünü ba ko hütsüla Jisu Khrista shiranung. Nü akang lümchong, nührü mülung lümchong tu yobaro, Khrista yang hiro yoba jang, akang Abüdongba nü ako hütsüla külüpchijünung. Abüdongba Jisu Khrista nü tronung, Abüdongba nü langnünung. Amüi san atsati, nünü lümchung chungba apüm tsü nüpu nüpeke jangjang tsü ko chereroi lümnung tange, hiba Bible la yo lile, nührü müngu, nührü bekhulang, Khrista bako yingyale, nührünü hütsüla abi shiranung. Abüdongba Jisu Khrista shiranung shulüm. Chenge, abi kangli rokonung, nü pha müling lümbanü, alongri suro apüm Khrista khila yochang, Abüdongba Jisu Khrista kangli roba tsü, yutsirüti nengdang yusi atsa, alimih apüm jingbeko. Amünyirü, alongdi mülirüti nü mii, yuzi thsanung tsü pekha tsü hirochako, yujeba nü kong tsü asükhüm kong ere hi tsü asükhüm tange, chenge alimih nü, hiba asükhüm kong tsü, hütsü chama reba, hütsü nengdang chinü, amüwanung amüla nguchokyo, nü akang tsü asükhüm nü jing, alongdi mülilinung tange, nü akang asükhüm nü jing liba tsü, Khrista nü akhüm lichi atsa nü mülichanung, ako yuzi thsabala, Abüdongba nü nü bichinyelenung, Abüdongba Khrista khila khaku jachaba, nü akang thali, Abüdongba jingte, anyabiu asi surong, kangli rong, anüla anyabiu kangli rong ko Khrista yola künyang longpinü, yujela ako ngutsenung, mükapnung, achangka tsü, Khrista nü, nyümong mükhu, abi kangli roba tsü, nü tsü sonung, nü khyang mülang bejanung shulüm, nü yingyarü tsü chonü, Abüdongba Jisu Khrista yusi atsa biba, wang, Galil la nührünü abi shiranunge, bekhulang, nührü tueba hila, tu mükong ating hinya yaro, wang, yuzi thsang, Khrista shira, Abüdongba te, künyang da nola mütsakyo, amüwanung la tsenung mükapko hiba yu khüdunü ihsa te chechore, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba nü, ala müwajang. Dangkhidangnangre. Wa Tsingrang, nü khyang dua nengse dua dishi amüla chare. Nü ihrü nengdang Kalvari khala cha kutunung bekha shutsa kingchi sacho lümche ihrünü ade hangche changdano. Hiba hangche nünü müwajang ko ihrü apüm Khristarü atachi akyangba ako nü yoba alonglüm kangjang nünü mütsa toko rüpungba. Nü khila biyocho dangkhidangnangre wa nü lümchoro idu tsü. Amen.